السلام علیکم گائز، امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے، اچھے سے ہوں گے۔ گایز، اَز بیاکھ اکھ ریسپی ہیٚتھ تۄہہِ خٲطرٕ، پالک تہٕ نیوٗٹری۔ چلو بناوو، تُہۍ روٗزِو مےٚ سۭتۍ بٔنِتھ ویٖڈیوَس منٛز۔ پالک ٲس مےٚ شیٖرِتھ تھٲومٕژ، بیٚیہِ چھٔلِتھ چھٔکِتھ، وۄنۍ کھٲج مےٚ سۄ ہیٖٹرَس پٮ۪ٹھ سِونہٕ خٲطرٕ۔ پالک آیہِ سِونہٕ تہٕ وۄنۍ تھاوُن سُہ چھانہِ منٛز تہٕ بیٚیہِ ترٛاووس پٮ۪ٹھٕ تُرُن آب، تُرُن آب ترٛٲوِتھ تھاوُن تھوڑا أتی تہٕ پوٚتُس چیٖرُن۔ یپٲرۍ چھِ مےٚ سفولا سویا یِم نیوٗٹری أنمٕتۍ، تِم ترٛٲے مےٚ، ییٖتیٛاہ تۄہہِ رَنٕنۍ آسَن تَمی حِساب۔ مےٚ کھٲلۍ تِم تہِ سِوٕنۍ، وۄنۍ ترٛٲے مےٚ تِم تہِ چھانہِ منٛز۔ تٔرنہِ آبہٕ سۭتۍ گٔے یِم ٹھنٛڈٕ تہٕ وۄنۍ چیٖرو یِم تہِ، چیٖروکھ اَصٕل پٲٹھۍ تہٕ تھاووکھ سایڈَس۔ مےٚ گیسَس پٮ۪ٹھ لیٚج، اَتھ منٛز ترٛوو مےٚ تیٖل۔ تیٖل گوٚو گرم، پرٛان اوس مےٚ تھوٚومُت شیٖرِتھ کٔرِتھ، یہِ ترٛاوو أتھۍ تیٖلَس منٛز۔ پرٛان یِیہِ یَپٲرۍ تَلنہٕ، تھوڑا گژھِ یہِ براوُن پَہمَن تہٕ تُہۍ گٔژھِو وٕچھان۔ پرٛان گوٚو یَپٲرۍ براوُن، وۄنۍ ترٛاوو اَتھ منٛز أسۍ پالک۔ نوٗن ترٛاووس اَتھ ذایقہ، وۄنۍ دِمو اَتھ کھَلَن۔ وۄنۍ تَلو أسۍ یہِ اَصٕل پٲٹھۍ، فرٛاے کَرو تیٖتِس کالَس، ییٖتِس کالَس نہٕ اَتھ آب تہِ نیرِ، بیٚیہِ یہِ تیٖل پوٚتُس واپَس نیرٮ۪س تَلنہٕ سۭتۍ۔ أڑ تیٖل ہن تُلہٕ بہٕ اَتھ تھوٚد، کیٛازِ مےٚ چھُ نیوٗن۔ پالک چھِ أسۍ تَلان، تُہۍ وٕچھِو، ییٖتِس کالَس یہِ اَصٕل پٲٹھۍ تَلنہٕ یی، کیٛازِ پالکہِ چھُ تٔلنٕے موٚنٛگمُت۔ أتھۍ گژھِ لَگُن اَصٕل تٔلیُن۔ بَس، ییٖتِس کالَس بہٕ یَتھ تٔلیُن دِمہٕ، تُہۍ کٔرِو تیٖتِس کالَس لایک، شیئر، سبسکرایب۔ Please follow my channel, follow my Facebook page, Insta page, please. پالکہِ لوٚگ تٔلیُن، تُہۍ وٕچھِو، وۄنۍ ترٛاوو أسۍ اَتھ مصالہٕ۔ وۄنۍ ترٛاوٕ بہٕ مرژٕوانٛگن چمچہٕ زٕ اَتھ، بیٚیہِ ترٛاووس لیٚدرِ چمچہٕ، بیٚیہِ ترٛاووس بٲدیان چمچہٕ۔ دِمو اَتھ بیٚیہِ خوٗب تٔلیُن۔ تُہۍ وٕچھِو، خوٗب تٔلیُن دِمو اَتھ، ییٖتِس کالَس یِم مصالہٕ اَتھ گژھن مِکس اَصٕل پٲٹھۍ۔ پالکہِ گٔے مصالہٕ تہِ ایڈ۔ تُہۍ وٕچھِو، اَتھ درٛاو تیٖل وۄنۍ۔ وۄنۍ والو أسۍ یَتھ پٮ۪ٹھ بۄن گیسہٕ پٮ۪ٹھ۔ پالکہِ تُل مےٚ اوٚڑ تیٖل تھوٚد، سُے ترٛاوٕ بہٕ وۄنۍ یِمَن نیوٗٹرِیَن۔ وۄنۍ ترٛاوٕ بہٕ اَتھ منٛز نیوٗٹری، تُہۍ وٕچھِو۔ نیوٗٹری چھِ پٮ۪وان الگ فرٛاے کَرنہِ، کیٛازِکہِ یِم چھِ تیٖل واریاہ چٮ۪وان، یِم چھِ اَصٕل پٲٹھۍ کَرنہِ فرٛاے، یُتھ یِمَن مُشُک وُشُک ژَلہِ۔ نیوٗٹری کَرو وۄنۍ أسۍ پالکہِ منٛز ایڈ، تُہۍ گٔژھِو وٕچھان۔ ہیٚکِو مصالہٕ پنٛنہِ حِساب ایڈ کٔرِتھ۔ چھَس ترٛاوان مصالہٕ واریاہ کَم۔ کھَلَن اَصٕل پٲٹھۍ۔ تُہۍ وٕچھِو، یِم کَرو وۄنۍ مِکس اَتھ منٛز۔ وۄنۍ چھَنہٕ یِمَن تٔلیُن دِنۍ زیادٕ ضروٗرت کِہیٖنۍ وۄنۍ، کیٛازِ یِم تٔلۍ مےٚ الگ الگ دۄنوَے چیٖز۔ پَتہٕ ترٛاوٕ بہٕ ییٚکیٛاہ یِم گرم مصالہٕ اَتھ سٲری۔ بیٚیہِ ترٛاووس رُہَن۔ کَرو بیٚیہِ اَصٕل پٲٹھۍ مِکس۔ وۄنۍ ترٛاوو اَتھ رَس۔ رَس ترٛوو مےٚ یَتھ۔ وۄنۍ تھاوو اَتھ ڈھکنہٕ تہٕ یہِ کَرو وۄنۍ أسۍ کُک کینٛہَن مِنٹَن، ییٖتِس کالَس اَتھ یہِ رِڈیوٗس گژھِ یہِ آب۔ تُہۍ وٕچھِو وۄنۍ اَتھ۔ یَپٲرۍ گٔے اَسہِ پالک تہٕ نیوٗٹری تیار، تُہۍ وٕچھِو۔ وۄنۍ کَرو یہِ سٔرو أسۍ تہٕ وٕچھوس ٹیسٹ۔ وۄنۍ کَرو أسۍ اَتھ ٹیسٹ۔ چلو، دیکھتے ہیں۔ اگر تۄہہِ یہِ ویٖڈیو آسہِ پسنٛد آمُت، لایک، شیئر، سبسکرایب کٔرۍزیو۔ اللہ حافظ۔